Liangmai ram hai phuilo. Masu ram haise 1870s, chiusai 1871, 1872 ga chake thiu bine ramme haiga. Tong haise Cades Cove, Tennessee kadih ga-e. Hai tan bamme. Paliu da nada wana chake thiu bine. Sa government na haise national road chiujiu preserve kam mine, conserve, forest preserve kam mine, conserve kam mine. Haijiu, aliu phuilo sing ram mada, sing bang ram. Abo kam makge, sing kao game da khoi bam makge, nelo chiusai, sing kao game na ke khangjiu sang ana, pamut thiu kalan ga, sina sing bang ke pagoi-e. Chiu haise, haibo gu chake da niu phuilo. Da 1872, 73 ga thiu ke ram ye, preserve kam mai khat niu mai khat niu phi ga phuilo phi tao-e. Chiusai hailam me niu phui ga lo chagu. Tadui hai sang makge, nagan chiu tadui sang maklo, chiusai. Ken jom sa. Tasing bang wa kamthon mana preserve kamkhai-e. Haibo gu Cades Cove, Tennessee ga haibo gu pabam phuira leng. Takum ga thaidao rai season makge, thaira niu March ga phui bamme season makge. Season dao sai chamai sang sang lakh lakh nai kha dao na rangkang crore wajiu ga nai kha gana. Kaniu dao bamme income hailam me da phuilo. Haida 1871, 72 ga chake thiu bine ram ma. Na, kaniu pao-peh na kamkhai gidi haise government na preserve kam sing bang da wildlife chakhao puina da thing ram da preserve kamjiu hai phuira leng chamai wajiu wangjiu, rangkang wajiu ga dao bamme. Tadui da sang makge, tasing bang ram da wai bamme. Sina niu Liangmai ram ma niu lung thiukhailo, haina kadih, maksai ra Kuilong, Kuilong kumbo kadih haira niu kengga preserve kamsui-e, mena maksai ra mata niu kengga preserve kamsui-e, sina lung chalung thiukhailo, haibo iniu video lo tu haijiu, aliu Liangmai ram ma mai gu kam bamme, chiuse dinkhai-e, thank you-e.